امروز ایته بار آدمه فون ترکسیم. اسه ای بار کمتر فون ترکیم، چی به مگه وره؟ تمام جمله فول ابو میره. مردم منتظره تا ای نفر فوکوردسه بیمیره، امی دهنه بگایه تعطیلاتم باید شمال. هسه عیده، طبیعت ماره گایده، دریا دورون دیرینه ده، جاده خاخورم گایده. فکشید بره. داشی شیمی پرفروش‌ترین کیتاب چیسته؟ شمشیر من در غار تو. اثر میخائیل مرد. ا کرونا بمو اینفر کونم پاره نیمه مایه بوده جگه بره. از بیکاری جاغلان سوزن فوخاییم. ا خارکوسه کویدانه دوربینی سواره. آنه، اگه نخواهید بمیرید، ا خارکوسه ماسک شیمه بیسابه کپچه فوخایید. در غیر این صورت میکره آقام. ماسک نزه امام چکوس. جا گذاشتم. وای، منو مرگ خنده گرفت. سیروس جان، دانم سر صحبتی کر ویریشته، مزاحم بوم. کوی لش دری بره. خار هرچی ویروس اگه ایدم می زنای مره مسترا درون قفل کوده بره. داشی منی دوتا سوپر کاف و کوس تحویل جامعه بدهیم. ایدانه که ترک تحصیل بوکوده، اویدانه هم شبان فقط سکس چت کودن دره. آقا ایده سامسونگ گالکسی، می دوتا زاکان ایره مشترک بگیفتم، صبح تا شب همدیگره گان درد بره. ایدانه گه خوایم سوپر بیدینم، اویدانه گه امتحان آنلاین دارم. ا دو نفر می دهنه بگایه بره. ا گوشی اشانه فگیفتم، الان مره شبان تنهایی سوپر نیگاه کونم. کوسای تو درون شیده اشی. فکش اعصاب نرم بره. طرف در عمرش ایده ترش سیب گاز نزه بره، بعد مره گه آیفون خوایم. چی گوخوری؟ تی درس نخوای ادامه بدی؟ نه داشی. با وضع موجود تی کره کلام نتنیم ادامه بدیم. با کدوم پول ادامه بدیم آقا داشی؟ وضع جیبمون خرابه. می‌دونی؟ نسل ما دیگه سوخت. آره.